Добрый день, дорогие друзья, гости. Сегодня для нас выпала честь присутствовать на торжественной церемонии открытия улицы Лорсанова после масштабной реконструкции. Это событие стало еще одним подарком для жителей и гостей города. В честь 71-й годовщины со дня рождения первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Все работы выполнены за счет средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. От лица всех жителей города Грозного и от себя лично выражаю искреннюю благодарность главе республики, Герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову и президенту регионального общественного фонда Аймани Несиевне. Дала беркате бойла хӀара некъ дӀаболалуш, Сайпуддин цӀарах некъ болуш бу догӀан. Лорсанов санна кӀентий ца хиллехьара цхьа хӀума дӀагӀур дацара. ТӀаьххьара и буьйсанна спецопераци воьдучу хенахь тхо Гуьмсехь дара догӀан. Схьа а веана, суна дийца а дийцина, со иштта, иштта дан воллуш аьлча, Сайпудди, иштта ма делахь, сайн гӀоре гӀо догӀу, и переубедить ван гӀертара, но всё равно догӀан, Ӏожалла ю, Дала гӀазот къобалдойла вай, урамаш, школаш, значимый объекташ догӀан, Ахьмад-Хьаьжин некъ дӀакхоьхьучеран цӀарах тохкуш ю, тӀейогӀуш тӀаьхьенна уьш бовзийтархьама, вай мотт къуьйсуш, тӀаккха вай къоман бакъо къуьйсуш хилла болчеран масех пӀелгаш схьаэгарелла цӀераш бица Ӏа вайна догӀан. Ахь хила уьш бӀеннашкахь, эзарнашкахь хилла уьш догӀан. Цара бохуш дерг, цара лелош дерг, къуьйсуш дерг хӀун хилла, таханлера маршо хилла-кх. Дала мукъалахь вай догӀан декхар ду. Алар бахархошна некъаш шорбар, табар, хазбар, Дала мукъалахь догӀан вай нийят Делан дуьхьа адамийн дахар дуьнен чохь, эхартахь догӀан ирсе хилийтар долуш Ахьмад-Хьаьжас охьадиллина бух бу, иза бух тӀехь догӀан дӀадаха вайна хала дац. Дала догӀан иза тӀера довла догӀан, де ма даийта вайна, иза тӀехь чӀагӀдойла вай догӀан, иза тӀехь догӀан дӀакхехьа ийман, собар, доьналла, майралла, гӀиллакх, аьтто, массо а агӀо лойла вайна догӀан. Дала аьтту бойла, Хас-Мохьмад, хьуна а Дела реза хилийла догӀан, хӀокху тӀехь догӀан самый современный, самый дорогой массо а материалаш использовать еш догӀан, хьажа йоккха гаранти еш, мин боху бохар, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, дан лиъча догӀан, дан ца луш хӀума дац и догӀан, гойтуш ду догӀан. Дала аьтту бойла массеран догӀан.